जोहार होरमा कुँड़ुख़ारिन, कुँड़ुख़ एजुकेशन चैनल नू निमन होरमारिन मोंजोर नन्दन। तो नाम खीरी ईरका रहचकत भइयोर, बहिन बगर, एन्देर खीरी ईरका रहचकत, खीरी ईरका रहचकत अंजेला, अरा इदिन टूड़ुस रहचस इग्नेस कुजूरस। तो ई खीरी ती एकासे मेन्ता नू, मेन्ता बनआ सकी, अरा बिड़ना नू बरआ सकी, अदिन नाम एरदत। तो पहला नंबर एन्दरा रई, पहला नंबर रई, अंजेला गही पद्दा एकसन रहचा तेंगा। तो इबड़न एन्देर ना रई, इबड़न निमा गे कमेंट नना की तेंगना रई। तो अंजेला गही पद्दा एकसन रहचा तेंगा। एका एका भइयो या बहिन बगर दौ से खीरिन बचचका रअनर, अबड़र इदी गही उतारा जलूर चिओर, एन घोख नन्दन का होरमा भइयो बहिन बगर एकदम दौ से खीरिन बचचका रअनर। और ने मा बचचका रअदर, अबड़र काला की चैनल नू फिर से एरके लेहोके। और दूसरे नंबर नू सवाल रई, अंजेलन तंग्यो तम्बस चोन्हा ती एन्देर बआ लगियर। तो अंजेलन तंग्यो तम्बर चोन्हा ती एन्देर बआ लगियर, अदिन भी कमेंट नना की तेंगना रई। अरा तीसरा नंबर, अंजेला नेखा एड़पा नू रआ लगिया, अरा आस अंजेला गे एन्देर लग्गा लगियस। तो इदिन भी तेंगना रई भइयोर, अंजेला नेखा एड़पा नू रआ लिया, अरा आस अंजेला गे एन्देर लग्गा लगियस, रिश्ता नाता नू। और चौथा नंबर, अंजेला गही तंग्यो तम्बस गे एन्देर नामे रहचा। तो अंजेला गही तंग्यो तम्बर गे एन्देर नामे रहचा भइयोर, इदिन भी कमेंट नना की तेंगना रई। और पाँचवा नंबर, अंजेला जतरन एन्देर बआ लगिया। तो अंजेला नम्है कुँड़ख़र गही जतरन एन्देर बआ लिया। तो इदिन भी कमेंट नना की तेंगना रई। तो एंग्है सन्नी सुना प्रयास रहचा भइयोर कि एंग्है भइयोर गा बचनर, वीडियो एरनर, पहें इबड़े गही उतारा चिआ ओंगनर की पोल्लनर। अगर इदी ऑप्शन एन कमचका रअना भइयोर होले नीम तुक्का जलूर ओरपा केरन एन्ने घोखआ लगकन। लेकिन फिर भी अगर दौ से खीरिन बचचका रअदर होले ई खीरी ती एकसतेम भी मेन्ता नम्है बरओ बिड़ना नू, अदिन नीम दौ से बचओर लेओर। तो निम्है कमेंट गही एन असरे रअदन भइयोर, कमेंट जरूर ननके। और नम्है एन्दरा रई JCC ईद गा हनी रई दिम, इदी गही गा मनो दिम, नम्है बिड़ना मनो दिम, पहें नम्है एन्दरा रई CGL कालर गही एन्दरा 21 अगस्त तेम हनी परीक्षा रई। तो अदी गही तैयारी नाम नना हेलरका रअदत। हाय नीकिम पुना रअदर होले चैनल लाइक सब्स्क्राइब ननके चिके और, और भी संगी बगर संग शेयर ननके चिके। नाम फिर मिलरदत पुतबीरी ओन्टा और ओन्टा खीरी नू। तो होरमारिन इन्ना दौ उल्ला, कमेंट जरूर ननके भइयोर। वीडियो एरा गे धइन बअदन।